का रे? हाँ, था लाड़ी ने लिया है कि हरियाली देखवा? हाँ, लिया है नी। कदी लाया? तीन दिन वई गया आज। तीन दिन वई गया? हाँ। हाँ, जजी, तीन दिन को तू नगे नी रियो बारता है। हाँ, मु तीन दिन ती गायब थो। नी तो रोज तो बारता नगे आतो है। हम गायब वेणो पड़े यार। तो का रे? तो क्या घूमवा फरवा नी गया ती? घूमवा फरवा गया था नी। क्या गया था? मनुणे। मनुणे गया था? वाह, मेलो वताड़्यो फिर? मेलो, मेलो तो गण लपकी ने वताड़्यो। घूमी घूमी ने वताड़्यो मने, हाँ। चोरी चौपेर घूम्यो। वाह, वाह, वाह। तो फिर का रे वाह। अरे न्यारे जावरा ते आगे होले हनुमान जी ने, होले हनुमान जी ते आगे आइए रे, बढ़िया देखवा को स्थान है यार। क्या वाँ, गौतमेश्वर, वाँ जाजे एक दाण। पाड़ चुवी रो। ने वाँ ती सेलाना के मेरे जाजे, केदारेश्वर में झरना पड़ी रहा, बढ़िया देखवा को। और अबे हरियाली अमावस्या वई जा ने मेली दन फाची लावे नी? हाँ, तो मने भी कीजे यार, था भाभी भी कह रहा था को उज्जैन महाकाल चाला। वाह यार, कई कहूँ यार, मार मुंडा की बात छीन ली यार थमा यार। उज्जैन तो मार घरवाली कही रही, वहाँ कणा कसो वो कॉरिडोर बनायो ने। हाँ, तो वहाँ चालांगा देखवा। तो मैं एक दो चालांगा ने, अबार थमारो अंडो वही गयो ने भाभी को अंडो भी वही गयो। तो फाची चालेगा के? हाँ, घुमाएगा। और कौन खाएगा?